Mès soçons, ça fêt pus d'on mwès asteûre qui nos n' p'lans pus moussî foû d' nosse maujone. Ça nos-èst seûlemint possibe qui po-z-aler fé saquants coûsses. Èt i parèt qui ç' n'èst nin co po d'mwin qui ça îrè mia. Là-d'ssus, dji n'a jamés yeû ostant d' djins au tèlèfone, oudôbin dès mèssadjes pa internet. Dj'a jusqu'à d'vu rèsponde à saquants qu'ont choûté l' mot walon su RCF Sud Belgique. Siya, dès djins qui dj' n'a jamés rèscontré. L'ôte djoû, dj'a min.me r'çî on mèssadje di Rome, oyi ça. Mins pont d' chance, ci n'èsteûve nin l' pape François, non.na. Ça fêt tot l' min.me plêji, au-d'là, di veûy qui nosse vî lingadje èst todi ostant vèyu voltî. Dins onk di cès mèssadjes-là, one saquî mi d'djeûve: c'èst bin bia tot ç' qui vos nos-avoz raconté li samwin.ne passéye. Mins i n' fêt nin aujî crwêre à Pauke, do timps do coronavirus, savoz. Avoz vèyu tos lès mwârts, lès familes dins l' pènin, èt one maladîye qu'on n' sét s'è fé quite ? C'èst bia d' causer d' Pauke, mins... Oyi ça, dji v' comprind. Èt mi èto, dji n'a nin one rèsponse à vos d'ner insi, qui sèreûve one rèsponse tote fête. Pace qui mi èto, ça m' fêt do mau tot ça. Adon dji m'a sov'nu qu'i gn-aveut 20 ans, dj'a ètèré m' pus grand soçon. On djon.ne ome qu'èsteûve on fwârt bon arbite di football. Il èst èvôye po d' bon, à 31 ans, il èst mwârt do mau Sint-Djîle, d'on cancer, sapinse qu'on dit è francès. Èt dj'a d'vu dîre mèsse èt prétchî l' djoû di s't-ètèr'mint. Qué vos raconter ? Ni vaut-i nin mia s' taîre, pace qu'on maleûr parèy, ça vos lêye sins vwès. D'ostant qui c'èsteûve trop disbautchant po s' famile èt one masse di sès soçons qui n'arivin' nin à sopwârter ç' qu'i gn-aveûve yeû là. Portant, i m'a bin falu dîre one saqwè. Èt dj'a sondjî à Jésus divant l' fosse di Lazare. Oyi ça, Jésus li-min.me, i n'a seû s' rastinu d' tchoûler. Tot simplèmint pace qu'il èsteûve tot mouwé pa l' mwârt di s' soçon, pace qui ça lî fieûve dèl pwin.ne di veûy sès deûs soûs totes pèneûses. Vèyoz, one imaudje d'on ome qu'a bon keûr. Èt ôte paut dins l'Èvanjîle, Jésus raconte: li cia qui m'a bin rwêtî, il a vèyu l' Bondiè. Dispûs, mi, dji crwè, nosse Sègneûr èst on Bondiè qui brêt avou lès cias qui brèyenut, qu'il èst tot mouwé quand onk di sès fis èst dins l' pènin, oudôbin quand i rote tot pièrdu su l' vôye. Oyi ça, il a mau èt brêre avou l' cia qu'a mau èt qui brêt. Mi, dj'èl crwè. Mins quî qui dj' so po l' fé crwêre à d's-ôtes ? Pace qui quand il arive on tél maleûr, savoz, nos n'avans pont d' rèsponse à d'ner. Nos avans simplèmint à yèsse là po rècoradjî lès djins qu'ont dèl pwin.ne. Lès-î aler dîre on p'tit bondjoû, ou lès-î paurtadjî on p'tit mot, on jèsse d'amisté, ça lès-î fêt si télemint plêji. Èt ça lès-î fêt do bin. Vèyoz, au djoû d' maleûr èt au djoû d' disbautchance, nos n'avans rin d'ôte à fé, mi chone-t-i. Mins ci n'èst nin dja si mau qu' ça, don. Tot vos d'jant ça, dji sondje à ç' qui s' passe di cès djoûs-ci dins lès maujones po lès vîyès djins. Qué maleûr, don, di veûy li corona fé tant d' mwârts, dès cints tos lès djoûs. Èt leû famile qui n' pout nin leû dîre insi arveûy, ou qui lès r'trovenut dins on vacha dja rèssèré. On dobe maleûr, ciste afêre-là. Èt po lès soçons, i n'èst nin rèquis d'aler rinde bon d'vwêr. Adon, au dilong di cès djoûs d' Pauke, sondjans fwârt avant à zèls èt à tos lès cis, totes lès cènes qui vikenut dès bin pèsants momints. Sondjans èto aus docteûrs, aus infirmiêres, èt à todi à l'ovradje po sognî cès malades-là, jusqu'à yèsse zèls-min.mes ataqués pa l' maladîye. Alez, on fèl mèrci à zèls. Co on côp dji v' sowête li mèyeû, èt qu' tot vos vaye bin. Al samwin.ne qui vint, don.